Ña ij kōnono kōn armej ro me rej lukkuun wūjlepḷọk mour ko aer ñan Anij. 100 percent. Amen? Ejjeḷọk half and half. Ejjeḷọk 50 50. Aolep rej wūjlepḷọk mour ko aer ñan Irooj. Im ilo result eo jej loe ñe jej leḷọk im tarlepin mour ko ad jej wūjlepḷọk ñan Anij, jej lo elōñ oktak ko reṃṃan rej waḷọk ilo mour ko ad. Im jej jeraaṃṃan kōnke ñe jej wūjlepḷọk mour ko ad ñan Anij, Anij ej letok Jetōb Kwōjarjar eo an. Im Jetōb Kwōjarjar an ej jino jerbal juon jerbal in kōkāāl ilo būruōd, ilo mour ko ad. Im jej lo oktak ej waḷọk kajjojo raan. Amen? Ña ikar roñjake juon illustration an juon ri kwaḷọk ekar kwaḷọk kōn juon eṃṃaan ekar kōṇaan wiaik juon an hotel. Im ekar ilọk ñan hotel in ippān manager in, ekar kajjitōk ippān im ba, ña ikōṇaan bōk hotel in, ireel kake. Kwōn letok ñan eō, ña ipojak in wiaiki rainin. Im owner eo an hotel in ekar ba ñan e, ekar ba, ekwe, iṃōṇōṇō in lewōj hotel in ñan eok. Ijo wōt ke, ewōr juon wōt room ña ij jab maroñ in lewōj ñan eok. Kwōmaroñ bōk aolepen hotel in ak juon wōt room inaaj kōjenolọke bwe kwōn jab bōke. Enaaj aō. Kwōlo ta eo, armej in ekar ṃōṇōṇō in bōk ṃwiin, ekar kajjitōk ippān owner eo, ekar ba, etke kwōj jab letok ñan eō aolepen ṃwiin? Ṃōḷeo ekar ba, kwōjeḷā unin aō jab lewōj room in, kōnke room in eobrak kōn jine ko nejū. Im ña ij jab maroñ in offer e. Im armej in ekar kōṇaan wiaik ṃwiin, ekar ba ñan e, ba, ekwe, joḷọk bōd ak ñe kwōj jab letok aolepen ṃwiin ñan eō, ña iban wiaik ṃwiin. Amen? Emaroñ ṃool ilo mour ko adeañ ri Kūrjin ro. Jisōs ke ej jab kōṇaan jokwe ilo būruōd eḷaññe jej jab wūjlepḷọk aolepen mour ko ad ñan e. Eban kōjerbal kōj ñe jeban fully leḷọk mour ko ad ñan e. Leḷọk aolepen tarlepin mour eo aṃ. Ajeḷọk kwe ñan Anij. Wūjlepḷọk kwe ñan Anij. Amen? Ñe kwōnaaj kōṃṃane men in, Anij im Jetōb eo an renaaj itok im jokwe ippaṃ. Im renaaj kōṃṃan oktak ilo mour eo aṃ. Amen. Naan in Anij ej ba ṃool in. Im elōñ armej ro jemaroñ in kaṃoole ilo naan in Irooj rekar lo elōñ kain wāween kein rej waḷọk ilo aer wūjlepḷọk mour ko aer ñan Anij. Ñan kaiietḷọk, ikōṇaan kōnono kōn juon eṃṃaan. Koṃeañ jeḷā kōn mour an rijjilōk Paul. Amen. Rijjilōk Paul ekar juon ri juṃae. Kadkadin background in mour an, ekar juon priest, Pharisee, nejin Pharisee, jān bwijjin Benjamin. Ijo wōt ke eṃṃaan in ekar jaje ke ekar juṃae jerbal an Anij. Juon iien, juon raan Anij ekar ukōt mour eo an. Im Paul ke ekar jab leḷọk wōt jidik in mour an ñan Anij. Amen. Ekar leḷọk aolepen mour an ñan Irooj. Ñe kwōnaaj katak kōn mour an rijjilōk Paul ke Baibōḷ ej kwaḷọk ke ekar jab ukeḷọk rainin, ilju ekwaḷọk. Ear jab. Jilu iiō ilo āne jeṃaden in Arabia. Rijjilōk Paul ekar joḷọk eḷap iien ilo jar im jitlọk im pukot naan in Anij. Amen. Ekar aikuji kajoor in me Jisōs ear ba, koṃwin ilọk ñan Jerusalem im kōttar, jar, bwe Jetōb Kwōjarjar enaaj itok ioomi otemjej im kobrak koṃ. Paul ekar jeḷā ṃool in. Ālikin an kar joḷọk jilu iiō ilo āne jeṃaden im jepḷaaktok, Baibōḷ ej kwaḷọk ke ekar kajoor, ear wōr āinjuon ilo mour eo an. Armej rekar bwilōñ kake, rekar ba, ta ejjab ḷein eo ekar juṃae jerbal eo an Anij ke? Rekar lo oktak ilo mour an Paul. Etke? Ear wūjlepḷọk mour eo an, aolepen tarlepin mour eo an. Ri Kūrjin ro, kōjeañ ban ajeḷọk kōj im kọkoṇ jet part ilo mour ko ad im ba, Irooj, kwōmaroñ kōjerbale ak jet ra ilo ña, jet ṃōttan ilo ānbwinnū kwō ban kōjerbale. Jisōs ejjab ṃōṇōṇō. Jisōs ekōṇaan kōjerbal mour ko ad. Ekōṇaan bwe jen leḷọk aolepen tarlepin mour ko ad, itulowa im itulik barāinwōt, bwe en kōjerbal kōj. Kwō kōṇaan ke lo an Anij jerbal ilo mour aṃ? Kwōn ba amen. Ijeḷā ke aolep im kōṇaan lo an Anij jerbal ilo mour eo an. Tōmak im jerbal. Rikaki, ta in tōmak im jerbal? Ewōr emān men ko ikōṇaan kōnono kake rainin iuṃwin naan in, tōmak im jerbal. Ewi wāween an tōmak im jerbal maroñ in jerbal ippān doon, okay? Men eo ṃoktata ñe kwōj take note, eḷaññe kwōj roñjake im kwō kōṇaan seal ilo būruoṃ. Eñin naan eo, ak ṃōttan eo ṃoktata ilo kwaḷọk in aō rainin. Men eo ṃoktata, kōn tōmak im jerbal, mour ko ad rej aikuj in kaalikkar an Anij jerbal ilo būruod. Inaaj bar ba, mour ko ad, āinwōt jet ri-tōmak, jej aikuj in kaalikkar Anij ilo an jerbal ilo būruod. Amen? Kwōnaaj kajjitōk ṃōk, rikaki, ewi wāween? Kōṇaan eo an Anij bwe jen kwaḷọk im kaalikkar itulik in mour ko ad. Kwōban ba Anij ej jerbal ippaṃ im ḷak ṃōj ejjeḷọk, ejjab alikkar itulik in mour eo aṃ. Amen? Ilo bar juon wāween ba, kwōban ba kwōj juon eo me ej jerbal ñan Anij im eobrak kōn iọkwe eḷaññe kwōjjab kwaḷọk itulik in mour eo aṃ. Ilo aṃ iọkwe ro jet, kōnono ñan ro jet, kotak ro jet rej eñjake aer ṃōjṇọ, rej aikuj jipañ. Eñin oktak eo kwōj loe. Ñe Anij ekōṇaan kaalikkar ilo mour eo aṃ, ekōṇaan bwe en barāinwōt alikkar itulik. Jetōb Kwōjarjar eban kōṃṃan wōt oktak itulowa, ak enaaj bar kōṃṃan oktak itulik. Amen? Make naan kein aō. Jetōb in Irooj ke eban kōṃṃan wōt oktak ilo būruōṃ. Enaaj bar jelōt itulik in mour eo aṃ. Enaaj jelōt ṃakūtkūt ko aṃ. Enaaj jelōt kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ. Enaaj jelōt kōnono ko aṃ. Enaaj jelōt wāween aṃ jerbal. Eḷap oktak enaaj bōk jikin. Eḷaññe Jetōb in Anij eṃool ej jerbal ilo būruod, jenaaj lo an waḷọk itulik. Amen? Amen, armej ro an Anij? Kōṇaan eo an Anij in ñan mour ko ad. Kōjeañ ṃōk lale ilo Rom 7 jebta kab 4 eoon. Rom 7 jebta kab 4 eoon. Rom 7 jebta kab 4 eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj im kijenmej ippa. Ewōr jete ej pād wōt ippa en ba amen. Koṃṃool. 7 kab 4 eoon ilo bok in Rom ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan in. Āindein ro jei im jatū, koṃ barāinwōt koṃ ar mej in kien kōn ānbwinnin Kraist, bwe koṃwin pāleik bar juon, aet eo ej jerkakpeje jān ro remej, bwe jen jebar leen ñan Anij. Amen? Jebar leen ñan Anij. Kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Eoon in ej kōnnaan kōn wāween oktak eo ej waḷọk itulowa, ej kwaḷọk ke enaaj bar wōr le ko renaaj waḷọk ilo mour eo aṃ. Amen? Le ko reṃṃan, kōjeañ ar kōnono kake ilo Sunday eo ḷọk, iọkwe, jouj, meanwōd, lōjokmen, tiljek, jatōr, eñin men ko leen Jetōb. Im ñe Anij ej jerbale men kein leen Jetōb ilo būruod, ilo mour ko ad, renaaj alikkar itulik in mour ko ad. Jinoin im jino kōjerbale kōnke ej ankilaan Anij. Men eo kein karuo ilo rainin. Mour kōn tōmak, ak joḷọk bōd, mour im jerbal rej etal ippān doon. Jej aikuj in mour kake tōmak eo ad. Ilo bar juon wāween ba, mour ekkar ñan tōmak eo aṃ. Ta eo kwōj tōmake, kwōn mour ekkar ñan ta eo kwōj tōmake. Amen? Kwōban ba eo ke ña ij tōmak Irooj, im kwōjjab kōṃanṃan ankilaan. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Jemes. Tōmak eo eban likio eḷaññe emej jān jerbal ko an. Inaaj bar ba, tōmak eo aṃ eban likio eḷaññe ejjeḷọk jerbal. Enaaj mej. Kōjeañ ṃōk lale ilo bok in Jemes 2 jebta, 14 ñan 18. Jemes 2 jebta, 14 ñan 18. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. 14 ñan 18 ej wōnṃaanḷọk wōt im kōj ro jatū, ewi tokjān eḷaññe jabdewōt ej ba bwe tōmak ippān ak jerbal ko rejjab ippān? Tōmak eo emaroñ in ke lọmọọren? Amen. Eḷaññe jeiṃ im jatūṃ, eṃṃaan ak kōrā, ekeelwaan, im ejjeḷọk kijen, im juon iaami ej ba ñan e, koṃwin ilọk ilo aenōṃṃan, koṃwin māāṇāṇ im mat, im ejjab leḷọk ñan er men ko ānbwinnier rej aikuj, Ewi tokjān? Amen? Ewi tokjān? Kōjeañ wanlaḷḷọk wōt. Āindein tōmak eḷaññe jerbal ko rejjab ippān, emake mej. 18 eoon. A juon enaaj ba, tōmak ippaṃ, im jerbal ko ippa. Kwōn kwaḷọk ñan eō aṃ tōmak, im ejej jerbal ko aṃ. Ak inaaj kwaḷọk ñan eok, kwe, aō tōmak kōn jerbal ko aō. Amen? Jerbal tōmak eo aṃ ñe ejako jerbal ippān, emej. Āinwōt aō ba ilo naan in, ak point in kein karuo, jej aikuj in mour ekkar ñan ta eo jej tōmake. Ilo bar juon wāween ba, tōmak eo ad eban likio eḷaññe ejjeḷọk jerbal ippān. Ñe eban jerbal tōmak eo an. Āinwōt an eoon kein make kaalikkar ñan kōjeañ, āinwōt adeañ kar riiti, ej kwaḷọk ijin ke ñe ejako jerbal ko an, tōmak enaaj mej. Amen? Ilo bar juon wāween, jej lo ilo waanjoñak in an Paul ej ba, ñe koṃij lo armej ro rej pād ilo aikuj, im kwō ba wōt ñan er, o, ekwe Anij en kōjeraaṃṃan eok, kwōn etal im kwōn māāṇāṇ, en lōñ kijeṃ, kwōn mat, ak kwō jab eḷḷọke peiṃ im jipañ. Paul ej ba, ewi tokjān tōmak eo aṃ? Meḷeḷein bwe ejjeḷọk tokjān tōmak eo aṃ eḷaññe kwō jab jerbale ta eo kwōj ba. Kōjeañ ban ba ñan armej im ba ren jeraaṃṃan. Eḷaññe rej pād ilo aikuj im jej lo aer aikuj im je ba im ba ren jeraaṃṃan. Irooj enaaj ioon eok. Ak elōñ maroñ ippaṃ bwe kwōn jipañ. Ekwe Paul ej challenge eok ijin, ej ba, ewi tokjān tōmak eo aṃ? Ñe kwō jab jipañ er ak kwō ba naan kein, Anij en kōjeraaṃṃan eok. Etal, kwōn mat, kwōn māāṇāṇ, ak kwō jab eḷḷọke peiṃ. Paul ej ṇa etan tōmak in, tōmak eo emej. Inaaj bar ba, tōmak eo emej. Ijeḷā ke kwō jab kōṇaan bwe en āindein tōmak eo aṃ. Kōn men in, āinwōt armej ro an Anij, jej aikuj in exercise tōmak eo ad. Kwōmaroñ kajjitōk im ba, rūkaki, ewi wāween aō exercise tōmak eo aō? Jerbale tōmak eo aṃ. Ñe ewōr ippaṃ im ewōr rej aikuj, leḷọk. Jipañ. Amen? Eḷḷọke peiṃ. Kein kajilu. Anij ekar lọmọọren kōj kōnke ewōr an wūn. Anij ekar lọmọọren kōj kōnke ewōr an wūn. Ewi wūn eo an? Okay. Jouj im ālōkḷọk ñan Epesōs 2 jepta kab 10 eoon. Epesōs 2 jepta kab 10 eoon. Galetia, Epesōs. 2 im 10 eoon. Ewōr jet eṃōj an lo en ba amen? Okay. Ekkar ñan plan im pepe eo an Anij, ekar pepeiki, Anij ekar plan im pepeiki bwe en lọmọọren kōjeañ, ak lọmọọren kōj, bwe jen kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Kōjeañ ṃōk lale ṃōk im confirm e ilo eoon ṇe. Jemes, joḷọk bōd, ilo bok in Epesōs 2 jepta kab 10 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein, bwe kōj men in kōṃanṃan kōn pein, kōṃanṃani ilo Kraist Jisōs ñan jerbal ko reita? Jerbal ko reṃṃan. Kwōjeḷā ri tōmak ke ejjeḷọk jerbal nana ippāer. Reban kōmmatōr. Reban kabwilọklọk māj. Jerbal ko aer relukkuun eṃṃan. Amen? Lale ṃōk naan ṇe. Ñan jerbal ko reṃṃan, ko Anij ekar kōppojak ṃokta bwe jen etetal ilo er. Men in ej kaalikkar ñan eō ke eṃōj an kar Anij pepeiki jān etto. Ke ñe enaaj lọmọọren kōj jān jerọwiwi ko ad im jenaaj itok ñan lọmọọr, wūn eo in, ri Kristian ro, bwe jen etetal ilo ad kōṃṃan eṃṃan. Amen? Kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Kōṇaan eo an Anij ñan eklejia eo in, bwe aolep ri tōmak, ro me rej ṇa etaer ri tōmak, ren kōṃṃan jerbal eṃṃan. Amen? Jen jab roñ ke ewōr būreejtōn nana. Ri tōl nana. Ejjeḷọk ilo jerbal an Anij. Ikar roñjake juon testimony an juon tikōn ej kwaḷọk kōn an kar ilọk im juon iaan meeting ko adeañ ilo Ṃajeḷ. Juon iaan iien kweilọk ko adeañ, ekar etal im roñjake kōn position an juon tikōn. Ekar juon, ijjab bwe in kōnnaan ej kabuñ ad eañ juon ak ekar tikōn im eto an tikōn ilo Protijen. Im ej kwaḷọk ke ālikin an oktak ilo eklejia kein ad im itok bōk kuṇaan. Ear itok ñan kweilọk ko im roñjake aer katakin kōn position eo an juon tikōn. Wāween an tōl, wāween an mour, ṃakūtkūt ko an, qualification ko an. Ālikin katak eo, ke ekar itok rūkaki eo im pād tōrerein, ekar ba, "Rūkaki, kwōjjab baj ba ña ḷe kar ña tikōn ri nana. Kar ña ri nana aō tikōn." Im rūkaki ekar ba, "Baj etke kwe ri nana?" "Kwōjeḷā kōṃṃan ko aō kar ṃokta im aō kar tikōn? Ij lo ke rekar jab meet-i katak kaṇe ikar roñjake. Im ña ij oktak rainin im ij kab meḷeḷe kōn position an juon tikōn. Ke ejjeḷọk tikōn ri nana." Amen. Ejjeḷọk ri tōl ri nana, ejjeḷọk tikōn ri nana, ejjeḷọk rūkaki ri nana, aolep rej ri ṃṃan. Eṃōj an Anij lọmọọren eok im purpose eo an in bwe kōjeañ en etetal ilo jerbal ko reṃṃan. Ilo aṃ etetal, ilo aṃ ṃakūtkūt, ilo aṃ kōnono, jab meḷọkḷọk bwe rej aikuj eṃṃan. Amen? Eṃṃan. Kōjeañ leḷọk ṃōk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelep in rainin. Ijjab kajjitōk bwe, ijjab kwaḷọk bwe jen kōṃṃane wōt ñan doon, āinwōt juon eklejia, ak eḷapḷọk bwe jen kōṃṃane ñan armej ro rej jañin jeḷā lọmọọr. Amen? Im jab jab ke roñ kōn aer kōnnaan kōn bar jet. Ekwe, kwōjeḷā ke kabuñ eṇ elōñ armej rejjab kōṃṃan eṃṃan? Ekwe, ilo plan an Anij ke ejjeḷọk ri tōmak ej kōṃṃan jerbal nana. Ekwe, kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol bwe eklejia in jejjab lo jerbal nana. Ekwe, wanlaḷtak wōt ilo point in ad eañ. Anij ekar lọmọọren kōj kōnke ewōr an wūn, im wūn eo in kōjeañ ar riiti im loe bwe jen etetal ilo ad kōṃṃan jerbal eṃṃan. Āinwōt ad eañ katak rainin kōn tōmak im jerbal. Kar wāween ad kar mour ṃokta ekar ejjeḷọk kein kōṃakūt tōmak ko ad. Ak kein kōṃṃan bwe jen kōṃṃan mour jiṃwe im eṃṃan ad mour iṃaan mejān Anij. Ij kōnnaan kōn mour eo ilikin Kraist. Ejjeḷọk kar kein kakajoor kōj bwe jen kōṃṃan jerbal eṃṃan. Ak kwōlo ejjeḷọk itok ñan jerbal an Anij ke ewōr ri kakajoor kōj bwe jen kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Kwōjeḷā wōn eo? Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej jipañ ri tōmak ro bwe ren jeḷā kōṃṃan jerbal eṃṃan. Kōnono eṃṃan. Ḷōmṇak eṃṃan. Ṃakūtkūt ilo eṃṃan. Amen. Kwōban ṃakūtkūt im kōṃṃan āinwōt aṃ ippān ro jet. Kwōnaaj ṃakūtkūt eṃṃan. Kōnke ekkar ñan naan in an Irooj jej loe ke eṃōj an kar Anij plan e ṃokta. Ṃokta ta, ṃokta jān arro kar ḷotak. Kwōj ke bwilōñ? Jej jañin kar ḷotak, Anij ekar kōpooje plan eo an in, laajrak eo an in, regulation eo an eṃōj an kōṃṃane ñan eklejia eo bwe en etetal kōn jerbal ko reṃṃan. Ekwe, ewōr jet ej katak ilo rainin ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ejjab men in wōt ak men eo eaiboojoj eḷap ilo plan eo an Anij ālikin an kar lọmọọren kōj. Naan in an ej kōṃṃane im jerbal ko reṃṃan ej eñin kōnke ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ āinwōt an Jeremiah kanaan kake ilo 29 jebta ilo bok in Jeremiah im 11 eoon. Jeremiah ekar reḷọk im kanaan kōn ṃool in. Ke ri tōmak ro an Anij renaaj kōṃṃan jerbal ko reṃṃan. Amen, ri Kristian ro ṃōtta? Ekwe, ri tōl ro eḷapḷọk koṃeañ. Tōl ilo eṃṃan. Kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Amen? Ejjab ña eo ñan ej naan eo, ak ekkar ñan naan in Irooj eo enaaj naan eo.